ในความเมตตาธรรม ทางสถานีวิทยุ ที่ได้เกาะลิงก์สัญญาณออก ในเป็นการเผยแพร่ธรรมะคติธรรม หื้อโยมป้อโยมแม่นั้น ได้รับฟังกันทุก เมื่อแลงของวันพฤหัสและวันศุกร์ วันนี้เราก็มาอยู่กับกัน ในเดือนแรม 12 ค่ำ เดือนแห่เหนือเนาะ โยมป้อโยมแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันมีความจีรังและยั่งยืน เมื่อตะวันนี้ อากาศก็ยังมีความร้อน เมื่อตะคืนนี้จะมีฝนตก อากาศก็เริ่มหนาวเย็น มาจนถึงเมื่อแลงนี้ อากาศหนาวเย็น อยู่ที่ 23 องศา โยมป้อโยมแม่ ฮ้อนโวยหนาวโวย ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกาย ของโยมป้อโยมแม่โตย เพราะว่าบางครั้งบางคราว มันปรับอะหยังบ่ตัน วันนี้ก็หันยังบุคคล ผู้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด หันเป็ดไก่ล้มตายกัน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันก็เหมือนกับคนเฮา มันปรับตั๋วบ่ตันก็เลยน็อกแห่งอากาศ ไปนั้นก็มากมี และก็ขออนุโมทนากับโยมป้อโยมแม่ ผู้ที่มีคล้ายวันเกิด ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ในวันนี้ก็ขออนุโมทนา หื้อโยมป้อโยมแม่ผู้มีวันเกิด คล้ายวันเกิดในวันนี้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้เราก็มาอยู่กับกัน เมื่อตะวันนี้ ตุ๊เจ้าก็ได้อู้เกี่ยวกับเรื่องพญามิรินทะปัญหา ก็เกี่ยวกับเรื่องแห่งการคำว่า ใน การที่เรื่องปฏิสนธิและบ่ได้มาปฏิสนธิ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านว่า ได้มาเกิดและก็บ่ได้มาเกิด ที่พญามิรินทร์ได้ถามพระนาคเสน ว่าบุคคล ใดพ่องที่จะได้พลิกมาเกิด และบุคคลใดพ่องที่บ่ได้พลิกมาเกิดนั่นเอง พระนาคเสนนั้นก็ได้ทูลตอบ ได้แสดงขยายความหื้อกับพญามิรินทะว่า ผู้ที่บ่ต้องมาเกิดแถม ก็คือบุคคลผู้มีคำว่า สิ้นกิเลสอาสวะต่างๆ บ่ต้องมา บ่ได้พลิกมาเกิดแถม ก็คือ ตัดวงจรของเวียนว่ายตายเกิดออกได้เลย จะอยู่เหนือความสุขและความทุกข์ และก็เป็นสิ่งที่ พระนาคเสนยังได้อุปมา เมื่อพญามิรินทะนั้นได้หันชัดเจนเห็นว่า อุปมาเหมือนกับคนที่แขนขาดขาขาด บ่สามารถที่จะงอกมาใหม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเฮามาอู้ตามหลักแห่งของเขาว่า ทางพระพุทธศาสนาเรียกคำว่าจุติ จุตินี้มีความหมายคำว่า การเคลื่อนจากภพเก่าไปสู่ภพใหม่ จุติแปลว่าเคลื่อนจากภพเก่า ปฏิสนธินั้นการเกิดในภพใหม่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้คนเฮาทั้งหลาย บางครั้งบางคราวเฮาก็มีแห่งคำว่า เข้าใจคลาดเคลื่อน มีข้อความเข้าใจผิดกันว่า โอ้ ตายแล้วยังบ่ไปเกิด บ่ไปเกิดเตื้อกา เมาเป็นเปรตเป็นผีอยู่นี่กา อย่างนี้เป็นต้น โยมพ่อโยมแม่ แท้ที่จริงแล้วแห่งคำว่าตาย ตายแล้วก็จะต้องเคลื่อน นั่นก็คือคำว่าจุติ ปฏิสนธิก็ต้องขึ้น ไปอยู่ในภพภูมิใหม่ ถ้าเราสร้างคุณงามความดี จิตใจของเราผ่องใส เราก็คงจะไปสู่ในภพภูมิที่ดี ถ้าจิตใจของเรานั้นเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่ในเรื่อง กิเลสตัณหา มีความตระหนี่ถี่เหนียวมากนัก ก็เป็นสิ่งที่จะหันได้ว่าเมื่อล้มหายตายจาก จิตก็ต้องจุติเหมือนกัน ก็ต้องไปเกิดในภพภูมิที่บ่ดี บางครั้งบางคราวเฮาหมกมุ่นในสิ่งที่บ่ดี บ่สนใจในเรื่องการทำบุญกุศล บ่สนใจในเรื่องการทำรักษาศีล สมาธิ เจริญสมาธิภาวนาต่างๆ ในที่นี้มันก็เป็นแห่งของคำว่า ในลักษณะแห่งคำว่า อนันตรปัจจัย ก็คือที่อยู่ใกล้ สมนันตรปัจจัย ก็คืออยู่ติดกัน อธิบายหื้อว่าเมื่อจิตก่อนดวงก่อนนั้นดับไป จิตดวงใหม่นั้นก็เกิดขึ้นต่อมาทันที อย่างนี้ก็เป็นแห่งคำว่าสันตติ มีความต่อเนื่องกัน โยมพ่อโยมแม่ เฮาก็ลองมาดูสังเกตอย่างกับหน่อกล้วย เฮาจะหันว่าหน่อกล้วยต้นใหญ่นั้นมันตาย มันก็มีหน่อใหม่นั้นมาแตงเกิดขึ้น ในลักษณะแห่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เฮาก็จะหันได้ว่า การ ไหล หรือว่าสมันตรปัจจัย ไหลไปตามกัน ก็คือการปฏิสนธิจุติ จิตดับลงแล้วก็ต้องเกิดอย่างแน่นอน คนส่วนใหญ่เฮานั้นได้อู้เข้าใจว่าตายแล้ว เมื่อใดจะไปเกิดเสียที อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นสิ่งที่คนเฮานั้นก็บ่มีความเข้าใจในกระบวนการแห่งคำว่าจุติและปฏิสนธิ คนทุกคนพอตายลงไปแล้วก็จะต้องไปเกิดทันที สำหรับผู้ที่จะยังมีกิเลสก็ต้อง ยังผู้บ่มีสิ้นกิเลสก็ยังต้องปฏิสนธิอยู่ แต่สำหรับบุคคลผู้มีความสิ้นกิเลสแล้ว ก็บ่สามารถที่บ่ต้องพลิกมาแห่งคำว่าเกิดแถม โยมพ่อโยมแม่ ในเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เฮา ก็ลองสังเกตหันว่า ถ้าเฮาผ่อแห่งคำว่าสังสารวัฏ สังสารวัฏของคนเฮาที่เวียนว่ายตายเกิด เฮาก็อุปมาเหมือนกับดังนาฬิกา โยมพ่อโยมแม่ นาฬิกาที่ไหนพ่อง มันจะ เดินเป็นสี่เหลี่ยมก็คงจะบ่มี มันก็จะต้องมีวงวนของมันไป มันก็มีอยู่ 24 ชั่วโมง กลางวัน 12 กลางคืน 12 เป็น 24 เวียนไปเวียนมา อยู่อย่างนี้ รอบอย่างนี้ อยู่ร่ำไป ถ้ามันมีถ่าน ถ้ามันบ่มีถ่านก็แปลว่านาฬิกานั้นตาย หรือว่านาฬิกานั้นลุ อย่างนี้เข็มมันบ่เดิน สังสารวัฏของคนเฮาก็เช่นเดียวกัน โยมพ่อโยมแม่ เฮาก็ลองผ่อเฮา ทำกิจกรรมในแต่ละวันมีอะหยังพ่อง ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น จนถึงเข้านอน เมื่อเข้านอนเฮาหลับพักผ่อน เฮาก็ลุกมา ลุกมาก็ทำธุระส่วนตั๋ว ทำธุระส่วนตั๋วเสร็จเรียบร้อย ก็ต้องกินข้าวปลาอาหาร และก็ต้องไปทำการทำงาน ถ้าโยมพ่อโยมแม่ ท่านผู้ฟังที่อยู่ ฟังอยู่ขณะนี้ เป็น สว เป็นผู้สูงวัย ก็จะต้องหันว่า บางท่านบางคนนั้น ก็ต้องเฝ้าบ้าน หื้อกับลูกกับหลาน บางครั้งเฮายังมีพละกำลัง เฮาก็ทำหน้าที่อยู่บ้าน ผ่อดูเรื่องกับข้าวปลาอาหาร ดูความสะอาดหอเรือนเดือนดาว เฮาก็ใช้เวลาของเฮานั้นหมดไป ในแต่ละวัน มันก็วังวนอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา สังสารวัฏของผู้คนเฮาก็เช่นเดียวกัน เมื่อเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย และก็เป็นสิ่งที่เฮาจะหันแล้วว่า ตราบใดถ้าเฮายังบ่มีแห่งคำว่า ปัญญา ที่จะออกแห่งความหลุดพ้น พ้นอะหยังเล่า ก็พ้นจากแห่งความยึดมั่นถือมั่น พ้นจากกิเลสตัณหา อุปาทานต่างๆ พ้นจากการ เฮาบ่มีความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า ในขันธ์ทั้งห้านั้น มันเป็นตัวที่ทำให้เฮานั้นมีความยึดมั่นถือมั่นเกิดขึ้น และเฮาก็หลงตัวของเฮาว่า นี่คือตัวของเฮา แท้ที่จริงทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเพียงแค่เรื่องประกอบแห่งร่างกายของเฮา อย่างเช่นร่างกายของเฮา แท้ที่จริงแล้ว มันก็มีดินน้ำลมไฟ มันประกอบเข้าเป็นรูปร่าง และจิตใจของเฮานั้นก็คือเป็นธาตุผู้รู้ ก็เข้ามาแฝงตั้งแต่เฮาอยู่ในครรภ์ของมารดา เมื่อเฮา อยู่มาปฏิสนธิ หรือว่าเกิดในครรภ์ของมารดา เฮาก็มีการพัฒนาการนั้นเกิดขึ้น และก็เป็นสิ่งที่เฮาจะหันได้บางครั้งบางคราว ถ้าเฮาเกิดมาแล้ว เฮาหลงรูปก็ตาม ก็คือเป็นรูปธรรม ถ้าเฮาหลงใน นามธรรม ก็คือเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เวทนาก็คือความรู้สึกตัวของเฮานั่นเอง บางครั้งบางคราวเฮาหันว่าเฮาเจ็บหั้นเจ็บนี่ แล้วบางครั้งบางคราวก็ว่าร่างกายของเฮายังบ่เหมือนเมื่อแต่ก่อน มันยังบ่เหมือนเมื่อหนุ่ม แล้วเฮาก็ไปยึดว่า เฮาก็จะต้องหายปกติเหมือนเมื่อหนุ่ม แท้ที่จริงแล้ว มันก็ไหลไปตามกาลเวลา มันก็ต้องมีความเสื่อมโทรมเปลี่ยนแปลงไปในที่สุดของผู้คนเฮา นี่ก็คือแห่งคำว่าสันตตินั้นเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าเฮามองดูแห่งคำว่าเวทนา เวทนาตัวนี้มันก็บ่มีความจีรังและยั่งยืน อย่างกับเฮานั่งพับเพียบ นั่งสมาธิ เฮานั่งนานๆ ถ้าเฮาจิตใจ ของเฮาบ่ต้อม จิตใจเฮาฟุ้ง และเฮาก็จะหันว่าเฮานั่งนานๆ มันก็มีความหนักหน่วง และก็เป็นการที่เฮาว่านั้นก็คือเฮาเข้าไปยึดถือว่านั้นเป็นรูปร่างของเฮา แต่ถ้าว่าเฮา มีจิตแห่งการประพฤติปฏิบัติเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวกัน มันจะก่อให้เกิดแห่งความคลายแห่งความยึดมั่นถือมั่น ร่างกายของคนเหล่านั้นก็จะเกิดแห่งคำว่าเบา ไปตามสภาพแห่งจิตใจ แยกรูปแยกนามอย่างนี้เป็นต้น ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นี่แหละเป็นตัวแห่งคำว่าปัจจัยในแห่งความว่าทำให้เฮานั้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้อยู่ร่ำไป ยังมีส่วนแห่งคำว่าสัมปยุตตปัจจัย นัตถิปัจจัย และเป็นสิ่งที่เฮา มันเป็นกระบวนการใหม่ๆ นั้นเกิดขึ้น อาเสวนปัจจัย ก็คือจิตใจที่มันเสพสั่งสมอารมณ์อยู่มาก ถ้าเฮาอู้ในที่นี้ก็คือ ถ้าว่าเฮานั้น เป็นคนที่ชอบสิ่งใด เฮาเสพในสิ่งนั้นอยู่มากๆ ถ้าเฮาชอบในสิ่งทางด้านอบายมุข ทางด้านการพนัน ทางด้านดื่มสุรา ทางด้านเที่ยวการราตรี และบ่มีแห่งคำว่า ความเชื่อในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ว่าจะให้เกิดผลประการเช่นใด บางครั้งบางคราวเฮาก็ไปหลงลุ่มหลงในเรื่องวัตถุมงคล ในเรื่องอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ต่างๆ นานา เมื่อเฮาเสพสิ่งเหล่านี้บ่อยครั้ง จิตใจของเฮาก็จะเป็นเช่น จะเป็นคนประการเช่นนั้น แล้วมันก็สั่งสมออกมา และมันก็จะทำให้เฮาคิดแต่ในเรื่องที่บ่ดีนั่นเอง แต่ถ้าว่าจิตใจของเฮาเสพทางด้านทำบุญกินทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ใหม่ๆ นั้นมันก็คงจะมีความขัดขืน เพราะว่าธรรมชาติของจิตใจนี่มันย่อมไปตามกิเลส ถ้าเฮาจะประพฤติปฏิบัติรักษาศีลก็ดี หื้อทานก็ตาม บางครั้งบางคราวมันก็เกิดแห่งคำว่า ความฝืน แต่ถ้าเฮาฝืนมันหมั่นๆ จิตใจของเฮานั้นก็จะสั่งสมคุณสมบัติที่ดี เมื่อเฮาจะหลับตาลาโลก เฮาก็จะมีความคิดทางด้านบุญกุศลมากกว่าทางด้านอบายมุข ทางด้านสิ่งที่บ่ดีนั่นเอง โยมพ่อโยมแม่ นี้แหละเป็นสิ่งที่เปิ้นว่าเป็นปัจจัยตัวที่ทำหื้อแห่งคำว่าสังสารวัฏ ต่อมาก็คือสัมปยุตตปัจจัย ได้แก่จิตและเจตสิก อันหมายถึงคำว่าตัวแห่งคำว่าเวทนา สัญญาและสังขาร สามตัวนี้ บางครั้งบางคราวมันก็เกิดพร้อมกัน ดับพร้อมกัน มีอารมณ์อันเดียวกัน และเป็นสิ่งที่เฮาจะหันแล้วว่า เวทนามันเกิดขึ้น อย่างเช่น เฮาทำอะหยังอยู่เมินๆ สัญญาจำได้หมายรู้ มันก็ส่งสัญญาณไปหื้อตัวความปรุงแต่ง โยมพ่อโยมแม่ จะอย่างเช่นว่า เฮายืนนานๆ มันก็จะเริ่ม ปวดเอว ปวดแข้ง ปวดขา ตัวสัญญานี้จำว่า โอ้ นี้ก็คือสัญญาณแห่งความเจ็บปวดมันเกิดขึ้น สังขารก็ปรุงแต่ง มันเป็นทุกข์ มันบ่สบาย คนต้องเดินกะ มันก็สั่งการหื้อเฮานั่นเอง นี่แหละก็เป็นสิ่งที่ ผู้คนเหล่านั้นก็ลองสังเกตและพิจารณากัน ต่อมานัตถิปัจจยา ก็คือความบ่มี หมายถึงคำว่าเมื่อจิตใจและจิตเจตสิกหนึ่งดับไป ก็คือบ่มี เจตสิกใหม่นั้นจะเกิดขึ้น เปรียบเสมือนกับใบไม้ที่มันแก่แล้ว แล้วมันก็ร่วงโรย ใบไม้อันใหม่ ก็คือหน่อมันก็เกิดขึ้น ผลิบานออกมา อย่างกับปัจจุบันนี้ ใบผักเฮือดนั้นหล่นไปเสียหมด แล้วเฮาก็จะหันยอดอ่อนแห่งผักเฮือด มันโป่งขึ้นมา เมื่อมันโป่งขึ้นมา ถ้าบ่มีไผหัน ต่อไปมันก็จะเป็นใบผักเฮือดที่แก่ ถ้าไผหัน ก็เก็บเอามาแกงมากิน แต่มันก็มีใบอันใหม่เกิดขึ้นมา แทนอยู่เรื่อยๆ ไป นี่เป็นสิ่งที่เฮาจะหันได้ว่า พระนาคเสนก็ได้ตอบประการเช่นนี้ และครูบาอาจารย์ก็ได้เอามาขยายให้มีความเข้าใจแถม โยมพ่อโยมแม่ ในเรื่องนี้ก็คงจะได้รับความเข้าใจ ต่อมา แถม พระยามิลินทะตรัสถามว่า ญาณเกิดขึ้นแก่ผู้ใด ญาณตัวนี้หมายถึงคำว่าปัญญา ปัญญาก็เกิดขึ้นแก่ผู้นั้นหรือ พระนาคเสนก็ทูลตอบว่า ก็เป็นอย่างนั้นละกะ ก็เพราะว่าญาณอันใดก็คือ ญาณอันใดเป็นปัญญาก็อันนั้น พระเจ้ามิลินทะตรัสถามว่า แล้วโมหะของเขาหายไปไหน พระนาคเสนก็ได้ทูลตอบว่า เมื่อญาณเกิดขึ้น โมหะก็จะต้องดับไป ญาณในที่นี้ก็คือหมายถึงคำว่าปัญญา เปื้อ พระนาคเสนก็ได้ทูลตอบว่า มันก็เหมือนกับแสงสว่างที่มันเกิดขึ้นในที่มืด เมื่อแสงสว่างเกิดขึ้น ความมืดนั้นมันก็หายไป ปัญญาก็เช่นเดียวกัน เมื่อมันเกิดขึ้น มันอวิชชา ความโง่เขลา เบาปัญญา ความหลง มันก็จะต้องหายไป เหมือนคนที่จุดไฟในเวลาตอนกลางคืน เพื่อที่จะอ่านหนังสือ เขียนหนังสือ เมื่อเฮา เขียนอ่านหนังสืออะหยังเสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาก็จะต้องดับไฟ ความมืดก็จะมาแทนที่ ปัญญาของคนเฮาก็เช่นเดียวกัน บางครั้งมันก็มีเรื่องแห่งกิเลสนั้นมาก่อกวน ฉะนั้นบุคคลที่ จะหื้อญาณปัญญาของเฮานั้นเกิดขึ้น จะต้องอาศัยแห่งคำว่า การประพฤติปฏิบัติรักษาศีล มันก็เป็นตัวจุดประกายแห่งคำว่าปัญญา จะทำให้จิตใจของเฮานั้นหัน แห่งความจริงของชีวิต และเฮาก็สามารถที่จะนำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเฮานั้นได้ นี้เป็นเรื่องที่โยมพ่อโยมแม่ได้รับฟังกัน ต่อมาเป็นเรื่องเล่า โยมพ่อโยมแม่ วันนี้เรื่องเล่า บางครั้งบางคราวเรื่องเล็กๆน้อยๆ เฮาอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องความสนุกสนานนั้นเกิดขึ้น มีบุคคลคนหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ชื่อว่า เซน และก็เป็นบุคคลที่มีครอบครัว มีภรรยา มีลูก แต่เซนนั้นได้บ่นเพ้อกับชีวิตของตัวเองว่า ทำไมหนอ ชีวิตของเรา มัน ถึงมีความบัดซบ ผู้คนทั้งหลายก็บ่มีความสนใจ แม้ลูกเมียภรรยายังตีห่าง ตลอดจนถึงเพื่อนฝูงแต่ก่อนเคยคบค้าสมาคมกัน เซนนี้จะเป็นบุคคล จะคิดฆ่าตัวตาย ว่าจะอยู่ไปทำไม ในเมื่อคนที่เฮาหื้อความฮักต่อเขาไปเสียทั้งหมด แต่เขานั้นบ่หื้อความฮักต่อเฮา เพราะเหตุใด ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตกมาอยู่วันหนึ่งนั้น เซนนั้นได้ยืนได้นั่งอยู่หน้าบ้าน และเซนนั้นก็ได้หันลูกบ่าวกับลูกแม่ญิง ได้ผ่อดูละครกัน ในละครในเรื่องนี้ เซนก็บ่ฮู้ว่าเป็นเรื่องอะหยัง แต่ลูกบ่าวนั้นก็ได้เข้าไปถามกับลูกบ่าวว่า ผ่อละครเรื่องหยังลูก เรื่องเปรตวัดสุทัศน์ป้อ เซนนั้นก็ได้หัน ได้ก็ผ่อดูว่า ทำไมเปรตวัดสุทัศน์ มันเป็นมาอย่างใด เขาก็เลยว่า ลูกบ่าวก็คนด่าป้อด่าแม่นั่นน่ะ จะเกิดจะตายแล้วก็เกิดเป็นเปรต ตลอดจนถึงบุคคลที่กินของพระสงฆ์ที่บ่ได้รับอนุญาตก็เป็นของ ต้องเกิดตายแล้วก็ต้องเป็นเปรต ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในเซนนี้ก็ได้ผ่อละครทุกวันจนจบบทละคร ก็ได้มีความอ๋อเกิดขึ้น ได้ยังได้ย้อนอดีตประวัติของเซนสมัยเมื่อ เป็นวัยรุ่นเป็นบ่าว ในเมื่อวัยความเป็นวัยรุ่นเป็นบ่าว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 16 17 18 ก็บ่ฮู้ บ่มีความคิดทางด้านบุญกุศล บ่กั๋วคำว่าบาปกรรมต่างๆ นานา ตกมาอยู่วันนั้น จะอู้ย่อๆ เด้อ โยมป้อโยมแม่ กำเดียวจะบ่มีเวลาอู้เนาะ ก็คือในอดีตนั้น เซนเป็นบุคคลที่มีเพื่อนมีฝูง เป็น เปิ้นฮ้องว่า เป็นละอ่อนที่มีความดื้อด้าน เป็น เด็กเกเร จะว่าเป็นหัวโจกก็ว่าได้ บังเอิญตกมาอยู่แลงวันนั้น เขานั้นได้ไปเข้าผับเข้าบาร์ แล้วผับบาร์นั้นมันก็เลิกพวกตี 2 แล้วเขาก็มา ยังบ่เลิกลา ต้องไป กิ๋นข้าวต้ม ก็อยู่นั่งอู้จ๋ากั๋น พอไปถึงประมาณสักตี 5 กึ่ง ก็ได้แยกย้ายกั๋น แต่เซนกับเพื่อนนั้น ก็ได้หันพระสงฆ์องค์เจ้าเริ่มออกบิณฑบาต และก็มีลูกศิษย์ตวยก้น ติ้วน้ำคุ ติ้วถังไปต๋ามตวยก้น ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ด้วยความคึกคะนอง โดยการที่อยาก เปิ้นฮ้องว่าก๋วนบาทาสักเล็กสักน้อย และบ่มีคำว่ากั๋วกรรม ก็เลยไปถามละอ่อนตี้เป๋นขะโยม ไอ้น้อย กิ๋นมานี่ มีหยังครับ เดี๋ยว ห้ามไปเตื้อ มีขนมมาหยังหื้อกิ๋นพ่อง เขาก็ลู่ขนมตี้เปิ้นมาใส่บาตร ของกิ๋นของหวานตี้เปิ้นมาใส่บาตร แล้วก็ถามว่า ไอ้เพื่อน คิงจะเอาก่อเนาะ เพื่อนบอกว่า โอ้ บ่เอา คิงเอาเถอะ โอ้ แย่งกิ๋นของพระของตุ๊บ่ดี โอ้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป๋นเรื่องด้วยความตี้แห่งคำว่าบ่ได้ตั้งใจ๋ โดยการที่ชอบอยากจะเอา เปิ้นฮ้องว่าเป๋นคนที่ชอบรังแกคนอื่นอย่างนี้ วันเวลาผ่านไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เซนนี้ก็ได้เรียนจบปริญญา ก็ได้ทำงานที่ดี บังเอิญ ได้ทำงานในบริษัทที่ดี เงินทองนั้นก็พอมี ก็หัวหน้าก็ได้หันความสามารถด้วยความขยันของเซน ก็ได้แต่งตั้งหื้อเป๋นผู้จัดการ บังเอิญศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อแต่งตั้งเป๋นผู้จัดการ เซนนั้นก็บริหาร ก็เกิดความล้มเหลวนั้นเกิดขึ้น บริษัทนั้นก็ขาดทุน จนทำหื้อเจ้าของบริษัทนั้นไล่เซนออก โดยการที่ว่าทำไมต้องมีการขาดทุนต่างๆ นานา เซนนั้นก็บ่หมดหวัง เลยออกมาก็ไปอยู่กับเหมืองพลอย บังเอิญไปปะลูกสาวเหมืองพลอยแหม ไปอยู่ด้วยความขยันขันแข็ง ไปอยู่กับเหมืองพลอย แล้วก็ทำให้ธุรกิจพลอยนั้นได้รับความเสียหาย โดยการที่ว่า ถูกใส่ความว่ามี เป็นคนยักยอกพลอยนำไปขาย โดยที่เซนนั้นมาบ่ได้อธิบายหื้อกับเจ้าของบ่อพลอย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นี่ก็เป็นสิ่งที่หันว่าอยู่ที่ไหน มันก็ ทำหื้อผลเสียที่หั้น จนจาวบ้านจาวจองมาปิ๊กมา ได้อยู่กับลูกสาวบ่อพลอยในระยะหนึ่ง แล้วลูกสาวบ่อพลอยนั้นก็เริ่มมาอยู่กิ๋นตวยกั๋น และก็มีลูกมีเต้าตวยกั๋น จากเป๋นทำงานบ่อพลอยไปเป๋นคุณครู เป๋นคุณครูก็เป๋นคุณครูที่ดี เป๋นแบบอย่างที่ดี บังเอิญศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีนักเรียนอยู่คนหนึ่ง บ่ฮู้ต้องกับใผมา แล้วก็ได้ลาบ สะโตดว่า ครูเซนเป็นบุคคลที่ปลุกปล้ำตัวเอง ก็เลยทำให้เสียชื่อเสียง ลูกสาวคนบ่อพลอยนั้นก็ได้ทิ้งไป ได้เอาลูกทิพย์ไปตวย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะหันกันแล้วว่า คน ชาวบ้านชาวจองนั้นก็เริ่มเอือมระอา เลยตั้งฉายาใหม่ว่าเซนดวงซวย ไอ้ตัวซวย อยู่ที่ไหนก็ซวยที่หั้น ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันต่อเวลาต่อมาเขาก็ได้มีภรรยาคนใหม่ แล้วทีนี้เมื่อมีภรรยาคนใหม่ ก็เลยเริ่มอยู่กับภรรยาคนใหม่ เริ่มตี้ทำอะหยังก็บ่มีความรุ่งเกิดขึ้น เลยเอาเหล้านั้นเป็นเพื่อน เอาเหล้าเป็นเพื่อน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ใครก็ไม่อยากจะคบเขาว่าเป็นตัวซวย ก็เลยไปหันว่า เอ๊ะ นั่งพิจารณา มาถึงบางอ้อในละครเรื่องเปรตวัดสุทัศน์ ก็ได้ อ๋อ คิดย้อนไปเมื่อในอดีตเฮานี่ ทำสิ่งที่บ่ดี ที่เฮาบ่ได้ตั้งใจ และเฮาลืมไป นั้นก็คือการว่า แย่งอาหารพระมากิน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นี้ก็เป็นสิ่งที่เฮาจะหันกันได้ว่า บางครั้งบางคราวสิ่งที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าบ่ได้อนุญาต และเฮาหยิบอย่างอื่นมากินก่อน ก็จะทำให้เฮานั้นผลแห่งกรรมนี้ มันก็จะทำให้ขัดขวาง เปิ้นฮ้องว่าชิงผลบุญของบุคคลอื่น จะทำให้เฮานั้นบ่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีการฝืดเคืองอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ในที่นี้เซนนั้นก็ถึงบางอ้อ อ๋อ เป็นกรรมเป็นเวรประการเช่นนี้ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยเลิกสุรา ได้รักษาศีล ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนั้นเกิดขึ้น จะเป็นที่ยอมรับของศรัทธาชาวบ้านต่อมา นี้ก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่บุคคลเฮานั้นบางครั้งบางคราวเฮาลืมไป โยมป้อโยมแม่ ตะกี้หนาว ตุ้มผ้าก็ฮ้อน เอ้า จะเอาอย่างใดกับชีวิตนี้เนาะ เอาละโยมป้อโยมแม่ ต่อไปก็คือรายการทางหน้าไมค์เนาะ วันนี้ผู้ติดตามทางเฟซบุ๊กมีหลายศรัทธาญาติโยมหลายท่านหลายคนด้วยกัน มีป้อจำลองเนาะ รับฟังอยู่ ป้อจำลอง ร่มหลวง แม่ทองคำ ทิพย์วงศ์คำ พี่สมสาย เขียวดี สมศักดิ์ คุณโยมสมศักดิ์ คุณโยมวาสนา กันทวี ที่รับฟังอยู่ ตลอดจนถึงสุวัสดิ์เนาะ ที่รับฟังอยู่ ป้อหนานสมพร อ๋อ ป้อหนานสมพร รับฟังอยู่ ก็ขออนุโมทนาบุญตวย เอาละโยมป้อโยมแม่ ใครจะโทรศัพท์มาทางหน้าไมค์ ก็สามารถที่โทรมาได้เนาะ 063 163 9950 โยมป้อโยมแม่ ใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาช่วยปลูกตุ๊ ตอนนี้ปัจจัยก็ไปพอแล้ว มี 5,000 อยู่เด้อ แต่มันก็ใจ๊ทุนหลายตังค์เหมือนกัน ประมาณ สัก 50,000 ก็คงจะได้ มีแม่คารวี หน่อเมือง ได้ทำบุญถวายปัจจัยร่วม หาสร้างศาลาจำนวน 1,000 บุญญาบารมี อยู่ที่อำเภอเมือง ก็ขออนุโมทนาบุญตวยเด้อ เดี๋ยวแม่ได้โอนมาเนาะ เอาละ ใครจะโทรมาสนทนาอู้จ๋ากัน ตอนนี้ขอเปิดสายก่อนเด้อ โยมพ่อโยมแม่ เปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ มันดัง เสียงมันดัง อ่ะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 063 163 9950 แต่ว่าป้อหนานสายันบ่ตัน วันนี้คงจะมาตันอยู่เนาะ 063 163 9950 เจริญพร เดินเด้อแม่เด้อ เจริญพรแม่ เดินเด้อ โอ้ เจริญพร เออ เป็นนี่ไปอย่า อ่ะ ใหม่แม่ โทรเข้ามาใหม่เด้อ 063 163 9950 063 163 9950 เจริญพร เดินเด้อแม่เด้อ ขอลูกตู้แปลงนี่ก่อน อ่ะ ฮับสายหน้าไมค์ เจริญพร ไหว้สาครับ เจ้า ปิดวิทยุก่อนเด้อป้อ ครับ ครับ ป้อ จากอำเภอเมทาครับ อ๋อ อยู่เมทาเนาะ บ้านดอนใจ อำเภอเมทาครับ เจ้า จากป้อหนานปาน ป้อหนานปานเนาะ ครับ เจ้า ป้อหนานปานเด้อ เจ้า ป้อหนาน กำลังใจเด้อครับ เจ้า ไหว้สาครับ เข้าใจดีกว่าฮะป้อ ครับ ครับ เข้าใจเนาะ เข้าใจเนาะ เจ้า เจ้า บุญรักษาเด้อ เจ้า เจ้า 063 163 9950 063 163 9950 063 163 9950 อ่ะ บ่มีไผโทรมาป้อหนาน ช่องว่างนี้ก็โทรเข้ามาได้เด้อ ตลอดจนถึงพี่น้องคลื่นธรรมะสีขาวชาวประชา ฟังตัดใดมุมใด สามารถโทรมาได้เนาะ 063 163 9950 เจริญพร เดี๋ยวเด้อ ขอสายนี้ เดี๋ยวตุ๊จะแป๋งนี้กำเดียวเด้อ ขอสายนี้ ได้แล้วเนาะ ฮัลโหล เจ้า เจ้าแม่ โยมอยู่เมืองฝางเจ้า อ๋อ เมืองฝาง ได้ยิน แม่จันสี แม่จันสีเนาะ เจ้า ฝางหนาวก่อแม่ ยังฟังอยู่ ฝางหนาวเย็นก่อ หนาวเจ้า เจ้าเนาะ หนาวเนาะ หนาววันค่ำ เออ แม่นละ อากาศเย็น ฝนตกนักก่อตะวา เจ้า ตกหนัก มาเฮ็ดก็ตกหนัก อ๋อ ตึงฝนตึงลมมาท่าน ตึงฝนตึงลมตึงมาเฮ็ด เจ้าแม่ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า รักษาเด้อ เสียงมาสะท้อนกันเด้อ โทรมาก็ขอให้หลีวิทยุ ปิดได้ก็ยิ่งดีเนาะ 0631639950 063 1639950 ใผจะสนทนาอู้จ๋าพ่อง เอา ป้อหนาน วันนี้ป้อหนาน เจริญพร ครับ ครับ แทบใส่ไหว้สาเมตตาธรรมท่านเจ้า ด้วยความเคารพครับ ท่านพระคุณเจ้า อ๋อ มันใค่จะเย็นก็หาท่านพระคุณเจ้า กดยากกดเย็นเนาะท่านเจ้าเนาะ โอ้ มันเย็นลงวูบเลยนะ ระวังสุขภาพร่างกายเด้อ เออ แม่น แม่น มันปรับตัวบ่ตันนะท่านเจ้า แบบว่าหนุ่มว่าแก่ มันโวยแล้วไป เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็นน่ะ มัน วันหนึ่งมันมีจะเป็นสองสามฤดูอยู่ด้วยกันน่ะ ครับ บัดเดี๋ยวนี้ ตะกี้ 23 บัดนี้นี่ 21 องศา เย็นกะครับ เดี๋ยวนี้ ซ้ำลมแหม ท่านพระคุณเจ้า ลมมาแหม แต่อันคนเฒ่าแต่ก่อนเปิ้นว่า โอ้ มันมาถึงหกเป็ง มันมาหมดเตื้อฤดูหนาวเนาะ พวกหกเป็งพวกก่อน วันฮ้อนก็จะมาวันนั้น หนาวก็จะไปวันนั้นนี่หรอ ใค่แต่อย่างเปิ้นว่านะฮะ ท่านพระคุณเจ้า เข้ามาอยู่เมินๆ นะ ขี้คร้านฮ้อนเฮ้ย ฮ้อนนี่มันบ่ม่วน ท่านพระคุณเจ้า มันอยู่ไหนก็บ่ม่วน หนาวนี่มันก็ยังพอทนได้ มันอยู่ได้ แต่ว่ามันเป็นเสื้อเป็นผ้า คร้านออกบ้านออกจองบ่ได้ ท่านเจ้า โอ้ หน้าฮ้อนนี่ ผ่อตังใดก็แห้งดะ ถึงแห้งแล้งบ่ตกบ่เสี้ยงอะ ไฟฟืนอย่างเก่า โคตรไหม้ลามหมด แต่ว่า จ้ะ อาศัยวิทยุเนี่ยก็เป็นกู้ ท่านเจ้า ฟังน้ำฟังธรรมไปกะ ท่านพระคุณเจ้า จ้ะ ได้แก้ง่อมแก้เหงา มื้อมันอยู่อย่าง บ่ได้ เสริมตุ๊เจ้าพ่องฮะ โอ้ ท่านพระคุณเจ้า มีความงดงามไพเราะตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด พร้อมด้วยอรรถและพยัญชนะครับ ท่านพระคุณเจ้า สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างทุกประการ อยู่ที่การจะนำไปปฏิบัติ อันนี้เป็นหน้าที่ของญาติธรรมผู้ฟังอย่างเดียวนะท่านเจ้าเน้อ บุญรักษา ก็ขอไหว้สาในเมตตาธรรมท่านเจ้าเน้อ ได้หื้อน้ำธรรมคำสอน มาเป็นคติธรรมในครั้งนี้นะครับ กราบไหว้สานะครับ จ้า บุญรักษา ป้อน้อยบุญศรี หนองเขียวเนาะ รับฟังอยู่ ก็ขออนุโมทนาบุญตวยเด้อโยมป้อ เจริญพร ป้อน้อย บัดนี้ ป้อน้อยอยู่ชาติครับ เจ้า บ้านป่าแดงหลังมอเนอะ เออ ป้อน้อยหลังมอเนาะ ครับ ป้อหลีวิทยุ ข้อง ใจอยู่หน้อยหนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเนอะ จะหรี่วิทยุ ดีเลย ดีเลย ครับ ข้องใจอยู่หน้อยหนึ่งครับ ว่า ถามมาเลย ข้องใจว่า ถ้าได้ ไอ้ คุณป้อคุณแม่เนี่ย คุณป้อ 21 มีหยังพ่อง และคุณแม่ 12 มีหยังพ่อง ก็ได้ขนาดเลย โอ้ อันนี้รายละเอียดตุ๊ก็บ่ฮู้กันเด้อ คุณเข้าคุณน้ำก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เพราะก่อนเปิ้นจะอุปสมบทหรือว่าอุปัชฌาย์ บรรพชานี่ เอาผู้ชายเปิ้นจะสอนเนาะ สอนหนัก เปิ้นจะสอนคุณป้อคุณแม่ ผมว่าตั้งแต่ปี 2500 ละ แล้วคิดมา 2503 ป้อน้อยฮู้ก็ป้อน้อยลองบอกมากะ ว่าได้ก็แล้วไปเนาะ จ้ะ แต่ผมจำครับใครครับว่า อยากให้ได้มาเอาคือ ลูกคือหลานจะเอาไปพิมพ์แจกชาวบ้าน บางคนก็บ่ฮู้ จ้ะ พระเณรบางตนก็บ่ฮู้เนาะ จ้ะ ก็พระอุปัชฌาย์ พระอุปัชฌาย์เปิ้นจะฮู้ จ้ะ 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 ถ้าบ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังเนาะ จ้ะ ถ้าได้ก็ได้ จะเอาไปพิมพ์แจกชาวบ้านเขาก็ได้ กันเดี๋ยวจะไปค้นหื้อเนาะ ครับผม ครับผม จ้ะ ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จ้ะ 0631639950 0631639950 ยังมีเวลาแหม 10 นาทีเนาะ ใครจะโทรมาก็โทรมาได้เด้อ คำถามของป้อน้อยก็เดี๋ยวตุ๊จะไปเสาะค้นหื้อเนาะ เพราะว่ามันตุ๊เจ้าก็ประจำ 0631639950 ถ้าป้อหนานสายันฮู้ก็โทรมาเด้อ เอาปะนะ บอกกำเนาะ ครับ ท่านเจ้า อันพินัย อัตถิ อิมัสมิง กาเย เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ไปถึงทวติงสากะลังนะท่านเจ้า แต่มันแยกออก ถ้าธาตุใดที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยเป็นของแม่ มีอยู่ 12 ครับ ถ้าธาตุเป็นของแข็งเนี่ยเป็นของป้อ หรือของป้อมันจะมีอยู่ 21 ครับ คุณป้อ แต่อาการมันมี 32 ทวติงสากะลัง แต่มันไปบวกอันมัทลุงคันติ เนื้อเยื่อในหุ้มกระดูกศีรษะแหมหนึ่ง มันรวมเป็น 33 เยื่ออัน เยื่อหุ้มในกะโหลกศีรษะนั้น ยกเป็นของป้อครับ เลยเป็นอาการ ในหั้นมันจะมีอยู่ 32 ทวติงสากะลัง ส่วนที่มันเป็นน้ำแยกเป็นของแม่ได้ 12 ส่วนที่เป็นของแข็ง เป็นของป้อมี 21 ถ้าบางคนมาถามว่าคุณป้อกับคุณแม่อันใดนัก ของป้อนี่เปิ้นมีอยู่ 21 เปิ้นนักเพราะมันนักตัวเลขครับ แต่ว่าของแม่เปิ้นมี 12 ในร่างกายของเฮามีน้ำอยู่ 3 ส่วน มีของแข็งเพียงส่วนเดียว ดังนั้นท่าน ถ้าอู้ถึงตามหลักแล้ว ของแม่นักเหลือป้อครับ ของแม่มี 12 มันน้อยตัวเลข แต่ว่าจำนวนมันนักกว่า ของป้อเปิ้นมีอยู่ 21 มันนักตัวเลข แต่ว่าจำนวนมันมีน้อย น้ำหนักมันมีน้อยเหลือป้อ แต่ว่าถ้าเฮาอู้ถึงความเป็นจริง ป้อแม่ก็มีคุณเต้าเดียวกันนะครับ ถ้าบ่มีป้อเฮาก็บ่ได้เกิด บ่มีแม่เฮาก็บ่ได้เกิด นี่เป็นคุณป้อคุณแม่ ป้อ 21 แม่ 12 ถ้าบวชเป็นตุ๊ ทำไมเป็นตุ๊ถึงโผดพ่อ เพราะว่าตุ๊เปิ้นมีศีล 221 ศีลเปิ้นนัก เปิ้นเลยจึงต้องได้โผดแม่ โผดป้อครับ แต่แม่นี่เณรก็โผดได้ เพราะว่าแม่เปิ้นบุญเปิ้นนักอยู่แล้ว เป็นเณรก็โผดได้ละครับ เพราะว่าเป็นเณรนี่โผดแม่ เพราะว่าแม่เปิ้นมี 12 เปิ้นมีนักอยู่แล้ว บวชเป็นเณรก็สามารถโผดได้ละครับ อันนี้คนเฒ่าคนแก่เปิ้น ครูบาอาจารย์เปิ้นบอกนะครับ ขอบคุณหลายเด้อ อนุโมทนาตวย ท่านเจ้าแปลคนเดียวเนอะ ท่านเจ้าเป็นเปรียญธรรมนะ อัตถิ อิมัสมิง กาเย เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ มังสัง นะหารู อัฏฐิ นะ ที่อันกรรมฐานทั้งห้าเบื้องต้น ท่านเจ้าเป็นเปรียญธรรม ท่านเจ้าเก่ง ผมบ่เคยจ๋ำละ ท่านเจ้าแปลเอาเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คืออนุโมทนาเด้อป้อหนาน นี่ ครับผม ก็คืออยู่ในบทพิจารณาอาการ 32 แม่นๆ เนาะ พิจารณากรรมฐานนะครับ เกสาก็ ผม ขน เล็บ ฟัน หนังนะครับ ฝ่ายดิน ไปถึงอาหารใหม่ ฝ่ายดิน อาหารเก่า เป็นของ นั่นน่ะ ป้อ ฝ่ายน้ำเป็นของแม่ ฝ่ายน้ำเป็นของแม่ รวมแล้วมันจะมีอยู่ ทวัตติงสากะลังคือ 32 อาการ แต่ของป้อมันนับแหม นับอันเนี้ยหุ้มในกะโหลกศีรษะ มัตถะลุงคันตินะ เลยบวกแหมหนึ่ง เลยมาเป็น 21 นะครับ บวกขึ้นมาแหม ดังนั้นบุญป้อมี 21 บุญแม่มี 12 ครับ ป้อน้อยบุญศรี รับฟัง ครับผม เนาะ กราบไหว้สาท่านเจ้านะครับ เจ้า อนุโมทนาตวยเด้อ ครับ เนี่ยเปิ้นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เฮาบ่ฮู้ก็ยังมีนัก สิ่งที่เฮาฮู้ก็ยังมีหลายเนาะ อันนี้ก็ปันความฮู้ แต่เข้าใจ ตุ๊เข้าใจในเรื่องแม่เป็นธาตุน้ำ ป้อเป็นธาตุดิน แล้วก็เรื่องบทพิจารณาอาการ 32 ประการนั้น ตุ๊เจ้าก็ฮู้ แต่เฮาบ่ได้เข้าลงลึกและบ่เข้าใจ ป้อหนานสายันมาชี้แจงบอกหื้อก็เป็นบุญกุศลเด้อ เนาะ คนเฮาบ่ใจ้สัพพัญญู บ่สามารถที่จะฮู้ไปเสียทุกเรื่อง เรื่องที่เฮาบ่ฮู้ก็ยังมีหลาย ที่เฮาฮู้ก็ยังพอมีพ่องเนาะ อันนี้ก็อู้กันไป 063163 9950 063 เจริญพร เจ้า นมัสการเจ้า เจ้าแม่ กา จากแม่ ต่างหลังกันแม่สาว เจ้า อำเภอแม่อายเจ้า เจ้า ฟังอยู่เนอะเจ้า โอ้ เจ้า ฟังก็นานวันนี้ ได้สาระดีขนาดเนาะ เจ้า เจ้า ฝนตกก็ ท่านเจ้า ฝนตกกาแม่คืน แม่เรวีอยู่ฮู้ตู้ตวยเด้อแม่เด้อ มันสะท้อนกัน เลย เจ้า มันเฮียนปาก เจ้า เจ้า ปีละ เจ้า ลืมไป ตกหนักเหมือนกันแล้วแม่ อากาศเย็นเว้ยขนาด อากาศมันเย็น มันเย็นนะ มันแก้หนาวเนาะ เจ้า มันเย็น ฝางนี่บ่เห็นตกเจ้า แต่ว่านะ ฝางนี่ก็ น้ำบ่อสวาเพราะ ฝางมาเดือนนี้ก็ได้ดังไฟแล้วก้า นั่งสวดมนต์อยู่ในเฮือนเว้ย หนาว เจ้า บุญรักษาเด้อ เจ้า เป็นกำลังใจนะเจ้า นมัสการเจ้า เจ้า เจ้า อ้าว 0631639950 แม่ทองคำ ที่วงคำ อ้าว ใครจะโทรเข้ามา โทรมาได้เด้อ ที่มันอยู่ในบทแห่งพิจารณาอาการ 32 นี้เนาะ เอาละ โยมพ่อโยมแม่ วันนี้ก็คงปิดท้ายด้วยเพลงมนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นี่ก็คือ น้ำเป็นของแม่ ดินเป็นของพ่อ ดินก็คือธาตุแข็ง น้ำก็คือ ที่เป็นน้ำมี 12 เนาะ วันนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อ บุญกิ๋มปุญตานรักษา อายุวัณโณสุขังพลัง